Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, iha momentu ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk leitura sagrada sira iha misa dominikál, domingu ba dala 34, iha domingu 24 de novembru, tinan 2019. Domingu ida-ne'e mós ita hatene hanesan domingu ikus liu ba tinan, anu litúrjiku 2018 to'o 2019. Taka ho festa solenidade Kristu, Senhor e Rei do Universo. Na'i Jesus hanesan Liurai Universu nian. Liurai ba ema hotu-hotu, liurai ba nasoins hotu-hotu, liurai ba sasán hotu-hotu. Pontu importante tolu be ita hakarak hakle'an hamutuk, hanesan tuirmai ne'e. Primeiru pontu ita hakarak konsentra uitoan ba pontu ida bolu naran pozisaun. Segundu pontu ita mós hakarak atu haree pontu ida importante, ne'ebé maka iha ita-nia moris labele hasees husi pozisaun ne'e, podér. I terseiru pontu ita mós hakarak atu haree katak iha pozisaun no podér, liafuan xave ida be ita bele reflete hamutuk relasiona ho festa Kristu, Universu, Senhor do Universo nian ne'e, i liafuan líder ka lideransa. Entaun ita ho liafuan pozisaun. Ita ema iha moris, ema ida-idak iha pozisaun. Pozisaun aas, tantu pozisaun ki'ik, ou ka pozisaun ne'ebé mak iha kraik. Iha leten, ou ne'ebé mak iha kraik. Pozisaun simples. Iha moris ita halo ita-nia knaar, sempre pozisaun. Pozisaun hanesan inan, hanesan aman, hanesan líder, hanesan membru, hanesan xefe, hanesan anggota. Buat hirak-ne'e hotu iha ninia funsaun ida. Oinsá ha'u-nia pozisaun bele lori ha'u hasoru malu ho ema seluk, no bele lori ha'u hasoru malu ho Na'i Maromak iha ha'u-nia moris pesoál. Ha'u-nia pozisaun saida? Saida mak ha'u halo ho pozisaun ne'e? Ha'u responsavel duni ka lae ho ha'u-nia pozisaun? Pozisaun ne'e fó mai ita kapasidade, kapasitiza ita atu la'o ba oin halo buat ne'ebé mak iha duni funsaun ba moris. Ita husu ba ita-nia an, ha'u ne'e responsavel ba ha'u-nia pozisaun? Ha'u ne'e iha duni kompromisaun ida, ou kompromisu ida ba ha'u-nia pozisaun ne'e? Ou katak ha'u ne'e hatene katak ha'u-nia pozisaun saida? Ou ha'u viola fali ha'u-nia pozisaun? Ou ho ha'u-nia pozisaun ne'e, ha'u viola fali ema seluk? Entaun ida-ne'e lori ita atu tama ba segundu pontu, ko'alia kona-ba podér. Tanba dala barak ita-nia pozisaun ne'e mai kedas ho ita-nia podér. Ita-nia pozisaun fó mai ita podér. No podér ne'e hanesan Santu Padre Francisco dehan, katak ita-nia podér ne'e atu serbí. Hatalin ho buat ida naran pozisaun ne'e. La'ós atu akumula fali pozisaun, akumula fali podér atu hanehan malu. Ita ema iha tendénsia, se ita la kuidadu, iha ita-nia moris, ho pozisaun ne'ebé mak aas tan, aas tan, ho podér ne'ebé mak todan tan, boot tan, ita bele hanehan ema seluk. Ita bele destroi ema seluk nia destinu. Ita bele destroi ema seluk nia liberdade. Sá tan, kuandu ita pozisaun aas, ita-nia podér mós aas, podér mós boot, ita iha osan, ita iha asesu ba buat hotu-hotu. Ita iha asesu ba sasán, ita iha asesu ba osan, ita iha asesu ba oportunidade, ita iha priviléjiu. Dala barak ita, Indonézia nia lian dehan, salah menggunakan ita-nia pozisaun no ita-nia podér sira. Entaun maluk sira, ita husu grasa ida atu ita sai sensivel liu i kuidadu tebetebes ho pozisaun ne'ebé mak ita hetan no podér ne'ebé mak ita simu. Podér ou pozisaun lori ita atu serbí. Ida-ne'e mak importante. Ida-ne'e mak misa ida ohin, domingu be Kristu hanesan Na'i Liurai ne'e hanorin ita. Ne'e mak agora ita tama ba terseiru pontu, é líder, é sai ema ne'ebé mak hanesan iha lideransa. Se ita hanesan líder, ita tenke sai ezemplu. Ita tenke sai pessoa da palavra. Ita tenke lori ema ba dalan naroman. Ita tenke soi ema. Líder ida mak la iha kapasidade soi ema, la lori ema ba naroman, líder ne'e la'ós líder di'ak. Líder ida mak buka trava hela de'it. Líder ida mak buka atu la fó fali espasu ba ema atu dezenvolve, la fó fali espasu ba ema atu buras, líder ne'e la'ós líder di'ak. Líder ne'e tenke banati tuir Na'i Jesus ninia maneira de lideransa. Lori nia bibi sira atu sente hotu kmanek moris ne'e nian. Líder ne'ebé mak di'ak la trava. Líder ne'ebé mak di'ak la destroi. Líder ne'ebé mak di'ak la bosok. Líder ne'ebé mak di'ak lidera ho domin. Lidera ho kompaixaun. Lidera ho espiritualidade hanesan aman i hanesan inan atu kria moris ba nia oan sira iha uma laran ida de'it. Ita husu grasa atu iha festa Na'i Jesus Kristu hanesan Liurai ba sasán no ema hotu nian iha mundu ne'e, fó mai ita grasa ida-ne'e. Katak ho ha'u-nia pozisaun, atu ha'u serví di'ak liután. Ho podér ne'ebé mak ha'u iha, atu ha'u lori ema barak sente liután moris ne'e nia kmanek no midar no nia furak. No ho lideransa ne'ebé mak ha'u iha, atu ha'u lori ema hotu-hotu ba hasoru malu ho Na'i Maksoin. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.